Pada 120 kenet, Sam. Sambe lamingo. Sambe lamingo. Tambag. Tanam pembuah, 13, tiga. Omo dua. Bele medelawu tibo pile ma molamingo wawu diya mololohe lo tambati tibo. Yang mana? Oje ilami tam tore yusen. Pele liyo ola ole le 150 bo sambe tadi luwari ma hetopo. Tande lo mo dapat pele li. Iya.